Ta sjun evangelio yu'un Marcos ta capítulo 6, versículo 30 al versículo 44. La alimentación de los 5000. Te Jesús la smak'lin 5000 ta jtul ants-winiketik. En versión tseltal Oxchuc Tenejapa. Jich ya yal te sjun Dios: Patil te jpuk-k'opetike la stsob sbaik sok te Jesuse. Kaj xcholik spisil te bila la spasike sok te bila la yak'ik ta nopele. Entonces los apóstoles se juntaron con Jesús. La yal te Jesuse: La'ik te ja'exe, ya xba jkux ko'tantik jtebuk ta bay jochol te k'inale, xi'. Jesús les dijo: Venid vosotros aparte a un lugar desierto y descansad un poco. Yu'un xlok' x-och nax ta stojol te ants-winiketike, ma spas ya xwe'ikix yu'un, porque eran muchos los que venían y los que iban y venían, de manera que ni aun tenían tiempo para comer. Jich yu'un te Jesús sok te jpuk-k'opetik yu'un stukel bajtik ta barco. Se fueron solos en una barca a un lugar desierto. Ja'uk me to tsobol mach'atik la yilik te bajtik sok te Jesuse. Jich bajtik ta animal ta lum k'inal. Bayuk nax lok'ik tel ta spisil lumetik, ja' neel k'ot stukelik tey a. Pero muchos los vieron ir y le reconocieron, y muchos fueron allá a pie desde las ciudades, y llegaron antes que ellos y se juntaron a él. K'alal lok' ta barco te Jesuse, la yil te ayix tsobol ta jtul tey a. La sna'bey yo'bolil sbaik yu'un jich k'oemik la yil te bit'il chijetik te ma'yuk jkanantaywanej yu'unike. Salió Jesús y vio una gran multitud, tuvo compasión de ellos, porque eran como ovejas que no tenían pastor, y comenzó a enseñarles. Te k'alal malix a te k'aale, tal ta stojol te jnopojeletik yu'une, jich la yalik: Malix te k'aale, ma'yuk mach'a ay sna li' to. Tikunayix bael te ants-winiketike, swenta yu'un ya xba sman swe'elik ta nanatik sok ta ch'in lumlumtik te nopol ayike, yu'un ma'yuk swe'el yich'ojik tel, xiik. Cuando ya era muy avanzada la hora, sus discípulos se acercaron a él diciendo: El lugar es desierto y ahora ya muy avanzada, despídelos para que vayan a los campos y aldeas de alrededor, compren pan, pues no tienen qué comer. La yal te Jesuse. Jesús les dijo: Ak'beya swe'elik te ja'exe, xi'. La yalik: ¿Bay xba jtajtik 200, 200 denarios tak'in te ya jmantik waj smak'lin sbaik a? xiik. Jesús les dijo: Dale vosotros de comer. Ellos le dijeron: ¿Que vayamos y compremos pan por 200 denarios y les demos de comer? La yal te Jesuse: ¿Jay pejch waj awich'ojik? Ba ilawilik, xi'. Te k'alal la yilike, jich tal yalbeyik: Ay jo'pejch waj sok cha'kojt' chay, xiik. Y él les dijo: ¿Cuántos panes tenéis? Id y vedlo. Y al saberlo, dijeron: Cinco panes y dos peces. Jich te Jesús la spas ta mantal te ants-winiketike te ak'a snajk'an sbaik ta tsojboltsojb ta bay te yax akiltike. Les mandó que hiciesen recostar a todos por grupos sobre la hierba verde. Jich 100 la snajk'an sbaik sok ay yantik la snajk'an sbaik 50. Y se recostaron por grupos de 100 en 100 y de 50 en 50. Te Jesús la stsak te jo'pejch waj sok te cha'kojt' chaye. La stoy moel sit ta ch'ulchan, la yalbey wokol Dios yu'un sok la xet' te waje. La yak'bey ta sk'ab te jnopojeletike te ya xba spukbeyik te ants-winiketike sok la yak' ta pukel uuk te cha'kojt' chaye. Entonces tomó los cinco panes y los dos peces, y levantando los ojos al cielo, bendijo y partió los panes y dio a sus discípulos para que los pusiesen delante, y repartió los peces entre todos. Spisilik we'ik, ja' to chikan noj te xch'ujtike. Patil la stsobik te sobrail waje, sok uuk te chaye, noj 12 moch. Y comieron todos y se saciaron. Y recogieron de los pedazos 12 canastas llenas, y de lo que sobró de los peces. Ay 5000 ta jtul winiketik te la swe'ik te waje. Y los que comieron eran 5000 hombres. Bueno, ja' jich te ya yalbetik te sjun Diose. Ja' to xan te yan vuelta. Dios ya yak'bet bendición yu'un te xch'ul k'ope.